Nëkëpotstë mëku'uk xa jate'n ja xuxpë wojpë të jya'ty, pues namujkën jate'n, natsyo'ontajkëntët ku xam ja xëëw të tpaty, mata mantakajtënya xatunyantë. Wa'an tyä'ätë yë programa tsyiktso'ontajkëntë ma xam nëxëntë ko'ontët pën xam kaptan'ajtëp, ma ya'at ja xuxpë ya'at wintsë'ëkë wya'antë. Bueno, mëts mutsk una'ajktë faroles pa'a yë'ët nawiktäkëtë, jëts nate'n yë programa xam nyiktso'ontajkëntët. La Asunción de María es un signo de consuelo y esperanza para todos nosotros. Sean bienvenidos, público presente que nos acompaña esta noche, hoy 13 de agosto del 2024, con motivo de la festividad en honor a la Asunción de la Virgen María, que este año se celebra del 13 al 17 de agosto. El Honorable Ayuntamiento Constitucional de Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca, ha preparado un programa de presentación de bandas filarmónicas y comisionados de festejos bajo el siguiente orden. Como primer número, presentación de la mesa de presídium. Nos honran con su presencia la autoridad municipal y la autoridad agraria 2024. Nëkëpotstë mëku'uktë xa jate'n ja kutunk nëtuki'iyëtë mëti xam ja xëëw ja jumëjt ya'at tsyunëpëktë. Como número 2, palabras de bienvenida por el alcalde único constitucional, el ciudadano León Díaz Pérez. Bueno, meets mëku'uktë, pujxtë kajptë, xuxpë, wojpëtë. Dios kujuyëp ku myentë ku jya'të, xam ya'at nyiknëwejtsën, nyiktuwejtsën ya'at yë ixë jawë, uk xamts najawë nayëte'ntë, pën ya'at xam ja kutunk'ajtë tsyajnaxtëp. Dios kujuyëp pok'xi tsëënëtë. Presentación de los comisionados de festejo que atenderán a la Banda Filarmónica Municipal. La primera banda participante es la Banda Filarmónica Municipal, integrada por niños, niñas, adolescentes y jóvenes estudiantes de las diferentes instituciones de la comunidad. Xa mëku'uk nate'n ya ntaxontakënët, nëkëpotstë ya'at ja xuxpë wojpë, mëti ya u'unk una'ak ya nate'n të tsyikyujtë wyejtë kyajtë, pues xam nate'n natë mxyikxontakënët. Xa nayte'n ja kaptantëjktë, pën jatyë xa yë ya wyintsë'ëkë wya'antëp, xa ëëts ja xyëëw nyiknaxwa'any, jëts xa nate'n wya'aktu'utë. Jëts meets nate'n tu'uk tu'uk meets xtaxontaktë, nëkëpotstët ku xyëëw xa nyaxwa'antë. Ja nmëku'uk Florina Vázquez Núñez. Jëts ja myëtatsyë ja y'u'unk ja y'una'ak. Ja nmëku'uk Crisanto Pérez Pérez. Jëts ja kyutëjk Carolina Gutiérrez Díaz. Ja nmëku'uk Raida Vázquez López. Mëët ja y'u'unk Esteban Bernabé Vázquez López. Ja nmëku'uk Roberto Díaz Jiménez. Jëts ja kyutëjk Rosa María Díaz Vargas. Mimagox Maximino Gómez Gómez. Jëts ja kyutëjk Francisca Cardoso Pérez. Ja nmëku'uk Melquiades Vázquez Gómez. Jëts ja kyutëjk Cristina Vázquez Martínez. Nëkëpotstë mëku'uk xa jate'n ya'at mëti ya wyintsë'ëkë wya'antëp ya'at ja xuxpë wojpë mëti ya kukajp'ajtëp. Nëkëpotstë mëku'uk jatëkok xa jate'n ya'at të xa nyankëxë'ëktë pënë xam ya'at ja kutunk'ajtën yiknaxtëp. Como cuarto número tenemos presentación de los comisionados de festejo que atenderán a la Banda Filarmónica de Santa Cruz. Segunda banda participante. Tenemos a la Banda Filarmónica de la Agencia de Policía de Santa Cruz, municipio de Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca, integrada por niños, niñas, adolescentes y jóvenes estudiantes de las diferentes instituciones de la comunidad. Xa mëku'uk nayte'n ya'at ja xuxpë wojpë mëti xam tso'ontëp Santa Cruz. Pues nayte'n ya'at yiktaxontak ku xam të mye'entë të jya'të. Jëts ja kaptantëjktë mëti nayte'n xam nayte'n yikwintsë'ëkë wya'antë, pues akujk jotkujk nayte'n. Ja nmëku'uk Martimiano Martínez Núñez. Jëts ja kyutëjk Magdalena Vázquez Vázquez. Ma'kxtë mëku'uk xa jate'n atsu'uky yatsats. Ja nmëku'uk René Torres Vázquez. Jëts ja kyutëjk Enimia Diana Pérez Gutiérrez. Myëmajtsk ja nmëku'uk Felipe Hernández Vázquez. Jëts ja kyutëjk Lucina Castañeda Pérez. Myëtëkëëk ja nmëku'uk Silvano González Martínez. Mëët ja kyutëjk Soledad Martínez Pacheco. Myëmaktaxk ja nmëku'uk Laureano Pérez Vázquez. Jëts ja kyutëjk Alicia Martínez Díaz. Myëmakoxk ja nmëku'uk Félix Vázquez Vázquez. No sabía eso. Myëtutujk ja nmëku'uk Pascual Martínez Martínez. Jëts ja kyutëjk Carmela López Gallardo. Nëkë potstë mëku'uk mëti'i xam nate'en ya'atë mëku'uk të xam ja kaptanats nate'en npëkta'aktë. Como quinto número, presentación de los comisionados de festejo que atenderán a la Banda Filarmónica de Santa Cruz. De Tejas. Tercera banda participante. Tenemos a la Banda Filarmónica de la Agencia de Policía de San Antonio Tejas, municipio de Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca, integrada por niños, niñas y adolescentes originarios de dicha comunidad. Nëkë potstë mëku'uk ya'atë xuuxpë wojpë mëti'i yam tso'ontëp Tejas, pues nate'en ja u'unk ja una'ak nate'en. Xats nate'en ja kaptantë mëti'i xa nate'en wyintsë'ëkëwyantëp. Ja nmëku'uk Martimiano Martínez Núñez. Mëët ja kyutëjk Magdalena Vázquez Vázquez. Myëmajtsk ja nmëku'uk Luis Vázquez Vázquez. Jëts ja kyutëjk Benicia Díaz Vázquez. Myëtëkëëk ja nmëku'uk Félix Martínez Pérez. Jëts ja kyutëjk María Vázquez Vázquez. Myëmaktaxk ja nmëku'uk Néstor Pacheco Hernández. Jëts ja kyutëjk Isabel Martínez García. Myëmakoxk ja nmëku'uk Felipe Jiménez Jiménez. Jëts ja myamoj nate'en ja myëtatsyë Isidora Jiménez Gutiérrez. Myëtutujk ja nmëku'uk Ramiro Vázquez Vázquez. Mëët ja kyutëjk Gudelia Gutiérrez Gómez. Nëkë potstë mëku'uk ya'atë ja kaptantëjktë mëti'i ya'atë ja xuuxpë ja wojpë nate'en wyintsë'ëkëwyantëp. Nëkë potstë mëku'uk xa jate'en nëtuki'iyë ya'atë nëtëkëëk ja xuuxpë ja wojpë, pues wa'ant ja kyukyëktu'uyë'yëntë. Como sexto número tenemos baile tradicional de los comisionados de festejo, una ronda por cada una de las bandas. Xa mëku'uk nate'en ya'atë ja kaptan tanëpëkta'akëtët, ma ya'atë ajtsën ya'atë pëkta'aktët, jëts myëjawyenë xa yë xuuxpë mëti'i yëktso'onta'akp, yë Banda Filarmónica Municipal, jëts jatsyë Banda Filarmónica de Santa Cruz, jëts jatu'uk yë Banda Filarmónica de San Antonio Tejas. Jate'en mëku'uk wa'an ya'at jate'en tukyëktso'onta'akëntë ja ajtsën ja pëjkën. Meets kaptantë, pues pëkta'aktë ya'at nate'en. Wa'an ya'at natsyajxonta'akëntë me'en jate'en natsyajxonta'akët ko xam nate'en xyëknaxtë ya'at ja Pues ja kutunk'ajtsyë ma ya'at nate'en kuwanë, pues.